An Akashvani Itanagar, dongal baji kasamlak, kin Kaman pha lai kungsong phola, ke bamik masong, glat song san lai kungsong ksat ka giat chi. Wara, donin pha sabse pang news wan, anja an, kin Arunachal Pradesh ra, Nyokum festival, don leka sabun doneka krai thauka. Anja an man, kin Arunachal Pradesh pha, Nyishi community san, celebrate kan to doneka krai thauka. Anja an man, shat shau ksat kasampu sauka, mitong tashok talok ksat kasampu, kang hi an festival manem to doneka krai thauka. Wan sauka, wan mal hi wan, pong chau anja an hai wan, human rights program saman doneka krai thauka. Anja an hai wan, glat song, hur song hi, anja an, shau complaint file takat, wan jau wan, lat ka tau doneka krai thauka. Wan sauka, East Siang Pasighat hai, anja an, NCORD pha meeting samla doneka krai thauka. Anja an hai wan, nyanya, kani kana, si shat ka, nat chek nat chong tau, wan jau wan mi, shau, krau takat, wan lan hi preu ka doneka krai thauka. Wan sauka, Mizoram, North East first state, wan jau nu hai, wan, Mizoram Assembly ka, bill kamo pass ka doneka krai thauka, anja an, win pha assembly li, anja an man, shadi takat wan sauka, anja an, shau property wan wa sak shikhe transfer saman wan rule, change kau ka doneka krai thauka. Wan kang bill niklai ka doneka krai thauka. Wan sauka, anja an, Dimapur, Nagaland li wan, anja an, Spring Festival, nit ksam kang, manaim ta doneka krai thauka. Anja an man, North East Spring Festival, dom ta doneka krai thauka an festival. Anja an man, North East gung lak, unity, culture, anja an, ksat, kingit ka that pho, wan lan hi, kang an, ksam phui an, festival manaim ta doneka krai thauka. Wan sauka, Indian Meteorological Department, Arunachal pha Itanagar han jaun ka, tau tha ka kin Arunachal Pradesh ra, prodan district hai, hun vi, yellow alert phi ka doneka krai thauka. An hai wan, tamang uchi wang, kram, kamang doneka, mai phla ne phla mang doneka krai thauka. Wan sauka, anja an, India anja an wan, dongal wan, T20 World Cup match wan, Zimbabwe na, khili mata doneka krai thauka. An hai wan, Zimbabwe vi shau nei India an pia kramang wan, wan lap ka chen, pang hi ta thit chen mang wan mai ra, anja an leka, kapiong harim doneka krai thauka, India wan, qualify sam mang doneka krai thauka, semi final kang. Wan sauka, anja an Anini hai, RTI awareness, kau ka doneka krai thauka. Anja an hai wan, shau RTI takat, lan hi, kre ka tau doneka krai thauka, anja an glat song san mi. An sau mula kin Kaman pha, lai kungsong phaim to, glat song san tan zai giat chi.